Bonjour à tous et bienvenue sur Kanal Austral. Bienvenue aussi cette semaine dans l'émission Parole d'artiste avec un invité qui nous vient de l'île de la Réunion, parce que ces derniers temps, on a zappé un petit peu l'océan Indien à cause de la crise sanitaire, puisque pas d'avion, bien entendu, pas d'artistes qui arrivent à l'île de la Réunion, sauf les artistes de l'océan Indien qui sont installés ici à la Réunion. Aujourd'hui, ce soir, ici même, Bassin Labou, on aura le plaisir d'avoir quelqu'un que vous connaissez depuis pas mal d'années, je veux dire, pas mal d'années, des siècles. Il fait partie de ce qu'on appelle les dinosaures de la Réunion. Les dinosaures de la chanson, bien entendu. Il est avec moi ici, il s'appelle Patrick Persée. Ben, lé bien, lé trankil. La, mi arvien, mi ardi lo zafèr. Ben, la, mi ariv dan in télévizion, vréman, ben, promié foi mi voi in trik parèy. Sa, sa rès gravé vréman dan mon kèr par rapor ke sé in télé, la poin de mikro kravat, é ou lé dan la natir. Ben, ou lé oblizé de tenir la min, parske si ou mèt in mikro kravat, i antann bann zoi kriyé, bann kabri kriyé, bann bèf, la poin isi, mé shoval kriyé. An plis, sa ki lé bien, parske lé késtion lé pa trafiké, ou koné pa kosa sa di, ou lé la, ou ariv, lé dirèk. Parske sé pa télévizion, i prépar déza lo késtion, i di, ah, ou di sa. É di sa, kan ou ariv sèrtin télé ou sèrtin émision, va dir, oh, fo pa di sa, lot. Sa, sé vréman in télé, vréman, Voilà, déza, nou koné pa kosa nou sa kozé, mé nou na in shoz lé sir, sé ke nou sa koz de mizik. Ah, ben, nou sa koz de mizik, hein. Alor, zis pou ke lé jan i rokoné in ti kou Patrick Persée, parske nana demoun i koné, mé nou parl la d'in tan ke bann jenn de 20 an i pé pa konèt. Ou koné la, lèksprésyon, hein, Charles Aznavour, kan la di sa, hein ? I koné, i koné, i koné zot 20 an parske zot papa la ashté lo CD. Donk, lo papa la fé ékout azot, é sé par kont parske lévolisyon, lo bann marmay, mintnan, sa va dan lévolisyon, soi-dizan, lo rap ou lo mizik d'ayèr. Mé o fon, o fon, banna i koné. Sé sir, i koné. Mé apré, ou lé dedan dopi konbien zané ? Ti sé, mé dan la mizik la, vréman, vréman, ben, ma komans shanté, mi té marmay ankor. Ou té marmay. Ah oui, ma komans shanté, ma shant Bob Marley, apré té ékri dan zournal Bob Marley à Saint-Paul. Talèr ou di amoin, nou nora lokazyon de voir ou, talèr, kout gitar, ke lé akoté ou la, la, nou voi pa, parske la, apar ke si Richard fé in gran plan, voilà, Richard, mèrsi. Hein, akoté ou, néna in gitar, é sèt gitar la, ou va di amoin talèr, lé pli vié ke ou. Oui, mé sa lé an 1900, regard dedan, Ouais, ouais, an 1952, in trik konmsa. Ah, é ben, di don, é ben, di don, ou la zoué sir sèt gitar la pandan dé zané, dé zané, hein ? Ben, ah, ouais, ouais, sa sé in ti kado. Sé in ti kado, ben, é mon gitar, li té kasé, in kamarad i di amoin, hein, Patrick, ou prèt amoin in gitar, mé lo gitar lé pli vié ke ou sa, hein. Mi di ali, ben, plézant. Li di amoin, oui, lé vré, sérié. Apré, mi regard dedan, mi voi lé vréman, lé vréman sérié. Dakor. La promièr shanson, lo promié morso ke ou la fé, ke la mark lé zéspri isi a La Rényon, hein, sété kèl morso ? Ah, si mi ésplik aou listoir, ou kroi pa. Mi té pou réanrozistr mon album, sé Joël Gontier la-o, a lépok. É défin Péters, li té la kaz, tousala, tout. Alain Péters. É, ouais, défin Péters té la kaz. É amoin, mon kaz, lavé poin léskalié. Mavé fé in éshèl avèk bann, ma pran dé piès, épi ma la mèt bann boi é bann plansh pou fé konmsa. Dé piès 10-10 la. Ben, défin Péters la mont anlèr parske ma, sété mon promié konsèr osi, mon promié album ki vien de sorti. Ma amenn ali la kaz pou ke, omoin, li zoué avèk moin pou mon promié konsèr. É li la mont anlèr, an atandan la, li, kom li mont anlèr, apré, kan li té fine boir, li té gingn pi désann. Ah ouais, pa osi, ou la mèt léskalié dan in éshèl dan kaz. Non, mé la fé rir amoin, la fé rir amoin, mé apré, sété a midi. Erèzman, la, o moman, lavé Ignace osi té ariv. Ignace, Ignace Segatier, la. Ah, Ignace Alma. Ignace i ariv, li antann kèlkin, li di, pèrsone. Mi di, té, lé Ignace, la ariv, i sov amoin, la. Ah non, sé bon. É la, ou té antann Richard, promié album, hein, parske nou va voir talèr ke... Apré, la, ma la parti, atann, non, apré ma pran la gitar, ma parti dan le sou pié de boi, mavé in pié flanboiyan. Apré, ma la grat Boi dolo, ma shant le morso Boi dolo, boi dolo. Épi, lavé dé voizin akoté, lavé ti marmay té antrinn balansé. Oui, oui. Apré, moin la oubli morso la, é madam i kri amoin, mon èks-madam i kri amoin, i di amoin, é, vien manzé, mi sa manzé. Ma arvien 2 zèr, mi voi dé marmay i shant le morso, mi té fine oublié. Oui, oui. É apré, mi di, té, ben, sa, sé in morso si lé zanfan la retenir, donk i fo mi sa anrozistr tout suit. Boi dolo. Ah oui, boi dolo, boi dolo, boi dolo. Hein ? Ah oui. Sa, sé vréman le promié morso, sété isi de le promié album osi, sa. Hein ? Aktièlman, dé album, apré, dan out vi, ou la fé, ou la fé, ou la fé, hein. La, ou prépar out nevièm album, hein. Nou nora lokazyon de voir sa talèr a la fin de lémisyon avèk in ékstré an inédi isi, hein, sur Kanal Austral, de out nevièm album an projé. Mé la, tout suit la, dan in instan, nou va fé le morso Boi dolo an live isi mèm, Bassin Labou. Mé mi èmré bien konèt in ti pé sak lavé sur se promié album la, hein, lavé poin ke se morso la. Ah oui, lavé le morso Jessica osi, lavé, Jessica, ouais, lavé fé le morso a laz de, lavé déza 9 an. Hein, hein. 9 an. Jessica, out fiy, hein ? Oui, oui, oui. Ah ben, la, la komansé, boum. Dirèk. Mé moin la shanté, sé le sèl ke, an plis, a lépok, nou té anrozistré avèk lé bann. Ouais. Konm la, dan lordinatèr, kan ou fini, i trish, ou azout, ou fé dé trik konmsa. Mé lontan, lété sur le bann. Donk, kan ou sava, ou sava dirèk. Ouais, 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 ouais. Lanrozistroman lé sur le bann, ou sava, vap, vap, vap. Ouais, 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 ouais. Mé Jessica, li la pa arivé tro rokomansé, a, lontan, hein. Ah non, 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 Jessica, kan li la arivé, nou la fé, mi la pran le tèks la kaz, mi di, Jessica, sa i vien konmsa, i vien konmsa. Sa la ariv dan le studio, la fé one take. Ou voi, kan i di one take, i fo ashté shanpagn dirèk, hein. Ah bon ? Ah oui. Kan in moun i rant, i fé dirèk lo zafèr. Dirèkteman, hein. Ay, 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 la, i fo. Ouais, ouais, de tout fason, té konpliké d'efasé la bann lontan konmsa, hein. Non, mé nou lé la ankor sur Kanal Austral dan in émision, déza in émision ki s'apèl Hôtel La Réunion chez nous. É i voi aou avèk Jessica, oh, bon, otan ke jenn, hein. Ah ouais, ouais, ouais. Ouais, dan sé promié morso la. Mé i dat de konbien, sa ? De konbien d'ané, sa, a pé pré ? Ah, hein ? Eh ben la, lé vréman in bon ti bout de tan, sa. Moin mèm, la, le tan tèlman i pas vit. Oui. Ah ben, parèy, parèy, sé in poi, lé loin laba. Kan le tan, li lé pasé, mé li lé dan le tan, le nouvo tan, mé i rès amoin dan le nouvo tan, mé i pans pi le tan dèrièr, parske sinon, ouais, ouais, i sa ral amoin dan le pasé, dan le pansé, dan le trik, mé ou skiv, hein, ou skiv, sa va, hein, ou sava, ouais, ouais, dan le prézan. La pa u ke sèt album-la, la u in dézièm, in troizièm, in katrièm, in sinkièm é tousa. Mé apré, sé dèrnié tan, nou na linprésion ke nou la pi vi aou ditou, nou la pi vi aou tro. Ou té la mèm, mé mi voi François de lot koté ki té avèk moin talèr, i di amoin konmsa, dèrnié foi li la vi aou, na kèlk zané de sa, ou la pa shanzé ditou, hein, ou la rès parèy, hein. Domann amoin sé koi lo sekré. Mi di, mi koné pa, talèr, ou va domann aou pétèt lo sekré, sé koi ? I shanz pa, i rès parèy. Eh, le sekré, na poin de sekré, parske le sekré, sé zistoman, sé sa le sekré. Le sekré, kan ou lé rien. Oui. Ou pans pa rien, ou, je sais pas moi, ou la, parske kan ou pans, ou réfléshi tro, épi défoi, i fo, na dé jan ki pans ke ou na dé défo. Tout le moun na dé défo. Mé si ou lé vréman, vréman, ou le défo, ou la, ou néna dan ou la, si ou anvi éliminé ali, ouais, ouais, ben, sé ou mèm ou nétoiy, ou sa, ou lé né, ou lavé pa in maladi, ou lavé pa in défo. Mé kan ou lé sur la tèr, ou doi soign aou parèy. Ouais, mé in afèr lé bon pou soign défo, hein, sé boir de l'eau. Hein ? Boir de l'eau, boir de l'eau, boir de l'eau. Ékout, sak nou fé, nou pous la tab in instan. Nou néna in kamarad aou, in dalon aou la, hein ? Christian. Christian, ouais, hein ? I fé parti de la fami la osi la. Apré, nou va diskité in pé, ouais, ouais, ki va vni avèk nou o pèrkision, aou a la gitar é moin a la bas, apré se morso-la. Mé bon, nou va èt, i fé plézir parske ou koné pa le morso. Mi koné pa ditou le morso, moin. Promié foi ou zoué la bas, ou ariv, ou rant dedan, sa i vé dir ke lé zafèr ki lété, sa i vé dir ke ou la ékouté, ou koné léspri déza, sé pa mal. Ouais, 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 ouais. Épi nou la grandi avèk bann morso konmsa, nou. Hein ? Bin, lé bèl, alor. Sa i fé plézir. Bin, alé, nou sava tout de suit, apré nou revien apré. Bin, alon zoué, alé, alor. Alé, à tout de suite. Na zafèr si la soz, na traka si la koz. Banna si pétrol, zot i tak si lalkol. In zour osi Kanal, moin la pèrd le kontrol. Moin mi di ke lé pa drol kan ou lé pri dan lalkol. Moin mèm mi domann koman la fé pou ariv la. Kanal dolo té koul ankor, la mazout la antrantjé mon kor. Na zafèr si la soz, na traka si la koz. Non, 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 non. Astik la mon doz, tou mèt a boi bouyon mango. Ay, ay, ay. Mé lé gar, fo di azot, rès pa pri si la kol. Non, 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 non. Moin lé pri dan la dans, mi sa vann mon patan. Moin mèm mi domann koman la fé pou ariv la. Kanal dolo té koul ankor, Amazout la trankièlman. Bwa dolo, bwa dolo, bwa dolo, bwa dolo, bwa dolo. Bwa dolo, bwa, bwa. Eh ben, nous revoilà ici même, Bassin Labou, avec, après ce morceau, Bwa dolo, bwa dolo, bwa dolo. Sa, sé vréman le morso ke la fé konèt ou, hein, la fé konèt Patrick Persée. Oui, hein ? Il y a Bwa dolo, Fotrin aussi. Fotrin osi. Fotrin osi. Hein ? Apré, l'album entier même, lété, parce que l'album lé fé avec, c'était Jérôme Galabert, le manager à l'époque. Ben, avec Sodi, nou la fé vni dé kontenèr matérièl de la métropole. Nou parti fé le son, apré nou la parti mixé studio Davout à Paris. Il y avait Prince qui était en train de faire répétition dedans, c'est un studio qui coûte cher. Donc c'est pour ça qu'il y en a un son vraiment. C'est pour ça la, bien, nou la vann à peu près moins 90 000 exemplaires, quand même. 90 000 ? Ouais, arèt la guèr, ouais. Ah ouais. Konm la, kan in artis i vann 1000, li lé kontan. Hein, mé la, dan se tan-la, 90 000 kan mèm, i falé... An plis, lété, lété, parske 20 fran. À l'époque, là, les gens té pik pa, lavé pa l'idé de repikaz, lavé pa l'internet, lavé pa tout sa la. Épi apré, ou la fé ot shomin. Ou la rèsté toultan dan le mèm stil de mizik pandan lontan, sétadir du reggae, hein, ou in reggae in pé à la sauce créole, non, mi vé dir, mé ou la rèsté pandan lontan dan se reggae-la, hein ? Le reggae, pou moin, sé pa késtion mi rès dan le reggae, mi fé de la mizik. La mizik, sé pou sa, moin, mi fé de la world music, mi apèl sa, moin. La world music, sa vé dir, mi fé la mizik, mi mélanz, voilà, mi mèt in pé tout sa, ki néna in pé de la sos, tu vois, lé konm in kari kréol. Mé ou azout in pé dé shoz osi, ou voyaz, kan ou voyaz, ben, ou mèt lé trik, lé zingrédian ke ou la gouté laba. Apré, ou fé out kari, ou azout dedan. Mé konm i parl konmsa, mi vé dir le jazz, le blues, le rock, le salsa, le reggae, tout la mizik ou antann, la mizik indien, tout la mizik afrikin. Mé kan ou antann tout sa la, la mizik arab, tout sa la, tout la, ben, apré, kan ou la anvi de mélanz in pé, apré, i fo lorèy pou fé rant dedan. É kan i rant dedan, ben, apré, i donn la world music. Ouais. É du séga mèm, ou la pa tro fé, ou non ? Mi, si mi di aou sa, mi gingn pa tro vréman zoué séga. Mé konm mi fé séga, ou la vi, ma fé Bwa dolo, ben, i marsh bien. Ouais, é nou, é talèr, kan nou la fé ali, nou la fé ali, ou la di amoin konmsa, la bas fé ali vèrsion séga. Oui, mé parske mi èm sa, mé mi gingn pa fé. Mi préfèr ke ou fé, parske sé sa, mé parske sé zistoman, parske amoin, la fason mi grat le séga, lé pa parèy. Vréman, parske bon, séga, vréman, kan ou grat, i fo fé tchik, tchik, tchik. Ah ouais, ouais. É bin, amoin, mi, ah, ou tchik, tchik, amoin, tchik, i fo ke tchik. Ou lé plis in ti pé reggae, on va dire, hein. Non, mé i fo ke lé mélanzé, mé sa tourn séga. Voilà. É sé pou sa, ma di, ou fé tourn le séga, la bas o séga, vréman. É ke moin, pou voir, sa kas tout. Sé pa bonpé, mé sé la richès dé shoz dan léspas. Voilà, é la richès dé shoz, i pas osi par plizièr kiltir, hein. Nou néna de lot koté la, dé Marokin, dé Marokèn ki lé de lot koté, ki va prépar anou talèr in kouskous, hein. Banna lé laba déza. Mé ou, hein, ou la fé in morso osi avèk in stil in pé, mi diré, koman, in pé espagnol ou in ti pé, koman, salsa. Non, konm Cesaria Evora. Oui, oui, exactement. Sé koi se morso-la ? Koman sa sé fé ke ou la ariv a se morso-la ? Bin, morso-la, sété avèk in kamarad amoin, i apèl Don Soleil. Don Soleil, oui. Bin, ali, li lété La Rényon é sa sèr, li té abit a Sin-Zil, té travay lékol Sin-Zil. Li la vni an vakans, apré li domann sa sèr si i trouv in mizisien pou zoué avèk. É sa sèr, kom li té in zorèy, in fransé, sa sèr, li di a Dom, li di, bon, bin, li koné, mé sé moin, li té koné amoin. Èl la di, amoin, mi koné pa èl, mé sé èl ke la anvoy son frèr. La trouv mon niméro pou anvoy pou son frèr, pou di, bin, kontakt amoin. Bin, apré, ma parti rankont le marmay, Dom, Solèy, a Pari, sé tan-la, a le Roland Garros, la, dan le bar, a koté de, nou té zoué, té fé konsèr dedan, tout. Koté Roland Garros, la. Oué, oué. Barachois. Barachois, laba. Nou té zoué, ma done randévou laba, é sété mi voi ali avèk in gitar, li té vien, li marsh toultan avèk in gitar espagnol, in blan, in rasta blan, avèk in shemiz blan, ali dan le kabine téléfone, avan navé kabine téléfone. Ali dan le kabine téléfone, é amoin, mavé in vié portab. É ou la éséy apèl aou ? Ali tonn pa la, moin, mi apèl ali, mi di ali, li di amoin, « Ouais, tu es où ? » Mi di, bin, amoin pou asiz o bar, sété dan le bar, mi pou atann ali. É sété mi voi ali. Mi di, « T'es pas blanc, toi ? T'as pas une chemise blanc ? T'as pas une guitare jaune dans le dos ? » Le mèk, li tourn partou la tèt, li fé, moin, li mi voi pa, oué. Sété mi di ali, mi di ali, bin, oui. Apré la, nou délir la komansé, nou té rigolo, toi. Apré la, la komansé. É apré nou parti shé Jessica. É la, nou délir, nou la kozé, nou la sinpatizé. Shé Jessica, nou la komansé, « Moin la gingn in koudfil in bo matin. » Amoin, ma komans sa an kréol. Mé ali, apré, li la fé le trik an espagnol. La vi a la buena, tousa, li ésplik amoin in pé, li done amoin dé kour pou éséy l'italien in pé. Voilà, voilà. Mé normalman, sé Solèy, sé son parti a li, voilà, léspri kamarad ke nou la trouvé vréman. É sak nou va fé la, sé ke la, tout suit, la, nou va repous la tab, la, é nou sa fé se morso-la. A bin, alon, alon, avèk plézir. Koman li apèl, Léspri Solèy, koman li apèl le morso ? Non, le morso, li apèl In koudfil. In koudfil. Non, le morso i apèl Koudfil, Koudfil. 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 Voilà. Kom in koud téléfone. Voilà. Donk, kan li té dan son kabine, li la apèl, la, ou la mèt le morso tout suit, la, Koudfil, ou alor. Koudfil, voilà. Lé bon, alor, nou gard sa tout suit, lé bon ? Alon. In ? Apré, nou revien apré. Alé, parti. Moin la gingn in koudfil in bo matin, mon kamarad, li la apèl amoin pou dir amoin vien. Moin la gingn in koudfil in bo matin, moin té pou bèk si in morso d'pin. Moin la gingn in koudfil in bo matin, mon kamarad, li la apèl amoin pou dir amoin vien. Moin la gingn in koudfil in bo matin, moin té pou bèk si in morso d'pin. La vida la buena, no hay frontera. Hablo sa misma idioma, mi corazón y de arma. La vida la buena, no hay frontera entre ti y la musique. Habla conmigo, mi corazón y de arma. Sa i apèl aou, sa i apèl aou, sa i apèl aou. Sa i apèl aou, sa i apèl aou, sa i apèl aou. Ki toka, ki toka, ki toka la vida, mi amor, por favor, te quiero. Ki toka, ki toka, ki toka la vida, mi amor, mi amor, por favor, dime te quiero. Toka komigo, toka komigo, ven komigo, ven komigo, apèl komigo. Gingn in kout fil in bon matin, mon kamarad i apèl amoin. Moin la gingn in kout fil in bon matin, moin té pou bèk si in morso d'pin. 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 On est toujours là, ici même, Bassin Labou, avec Patrick Persée, hein, après ce morceau-là. Patrick, un morceau qui tient à cœur, ça, hein, un morceau qui sera dans le prochain album ou bien qui a été dans votre dernier album ? Non, ça, c'est un morceau que vous m'avez fait tout de suite là, il y a pas longtemps, non, même pas, un morceau de 2 jours, il est pas fini, il est pas fini, ouais, ouais, voilà, dis-moi ça, il est pas encore fini, le morceau-là. Parce que maintenant, il y a encore des musiciens, parce que là, tout, moin la fé tout moin mèm dési, mé sa va mèt dé mizisien dési pou fé sak moin la fé, mé an myé, parske moin, moin lé pa gitarist, la, sé moin ki fé la gitar, sé moin ki fé le bon, zis pou dir lidé de la mizik, ke lé antrin de prépar in vinil, é dan se vinil, nora se morso-la, mé myé fé ke sa, koi, avèk de vré mizisien. Kan ou di in vinil, la, mi koné pa si in pé bann jan va konprann, hein, ou sa fé in disk, hein, sétadir in disk konm dan tan lontan lavé, la, hein, é té falé in ti lorkès, ti bra pou mèt dési, la, hein. Konpran, i revien a la mod, sa. Ben, mi fé in pé lé dé, par rapor ke vinil, pou moin, mi trouv ke lé intérésan par rapor pou le son osi. Ouais, ouais. Pou le son, le son lé pli véritab, lé pli vré, lé pa konprésé ditou, hein, d'ailleurs, hein, donk sé pou sa, hein. Épi apré, bon, ben, in vinil, kan ou ashèt in vinil, ou lé rish, koi, ou lé dan la mizik, koi, sé pli émosionèl. Ouais, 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 sé vré. Hein, mèm si ou antann in ti pé le grinzisman, lé pa grav. Non, mé la ou antann, parske avèk lévolision koméla, néna i gingn nétoiyé, néna dé vinil, ou antann pa rien, é sa i sonn konm in CD mèm, sof sé in vinil, ou néna le poshèt, ou san vréman la mizik. Ouais, ouais, ou san la mizik. Sé pa mashine, koi, tu vois. Ouais, ouais, exactement, hein, exactement. En tout cas, nou ariv a la fin de sèt émision-la, hein, nou lété kontan d'avoir aou. Nou sa fini avèk in ot morso, la, tout de suite, ke sa fé tou sèl, la, isi, an plin milié, sur la piste, isi, ankor in morso inédi ki sera sèl-la, dan out 9e album. Ben, i apèl Jalousie. Jalousie. Maladie. Hein, hein, jalousie, maladie. Na bonpé d'moun la shanté sur la jalousie, sur la maladie é tou sa, hein. Anfin, la jalousie, la maladie. Ben oui. Nou va fini la-dsi. Avan nou fini, nou éspèr retrouv aou in ti pé shé nou, hein, bien sûr. La, nou nora lokazion de retrouv aou tout lé live ke ou la fé. Ou néna dé projé de clip osi, parske mi kroi ke ou la pa bonpé de clip, ou, hein ? Non, mé parske clip la, mi préfèr ke mi zoué, ke de fèr, é de shanté, trouv le tèks vréman k'i fo dir. É ke de mèt aou dan le clip, épi pou dir ke ninport koi, pou done dé mizik, ki, je sais pas moi, mé pou fé, pou fé le live, pou fé shanté, voilà, mé pou fé, voilà, travay. La, konm ou di, moin, shant la, mi shant la, voilà, sa kou si ou vé fé in clip, fé aou, mé apré, ou konpran, moin lé la, mé lé pa tro ladan. Pa tro ladan. Non. Dakor, alor, OK. Par kont, moin, mi èmré bien de dir, parske la, koman la rès la, i pèrmé amoin de fé in album avèk in ta lé zartis. Moin ariv la, moin néna le projé, i apèl Family. Moin néna in ta zartis ke moin la invité, é pou fé le travay avèk, mi konpoz, é tout lé zartis i amèn zot lidé. É la, sé pou sa, sèt album-la, sé pou sa ke sa fé in vinil avèk, ouais, avèk tout lé jan la. Ben, na, ta le non. Dakor. Mé la, sé pa dir, oh, lémision lé tro kourt. Bien sûr. Mé parske nou nora lokazion de revenir la proshèn foi, hein. Voilà. Ou koné ke la, avèk le konfinman, ben la, i komans fé noir. In instan, i fodra pran la rout, sé sa, parske, sé sa, mi èm pa tro. In instan, sa intèrdi anou roul si la rout, hein. Ben, donk sé pou sa ke nou lé in ti pé pli présé, mé nou nora ankor lokazion de retrouv aou isi sur lé plato de Kanal Austral. Ben, moin, le konfinman, i fatig mon tèt in pé déja, bonpé mèm, ben oui. Parske la, normalman, la, déja, i di aou konmsa, mèt mask, déja, nou lé konm le shien le matin avèk mizolièr dan le né. Apré, kan i ariv a 6 èr, i di aou, i tir out mizolièr, i mèt aou dan in ot mizolièr, mé sèlman mizolièr rès out kaz, koz pa, pa bezoin. É néna in trik lé pa bon la-dsou. Sa, mi konpran pa poukoi nou, kréol, nou bouj pa. Parske la, regard défoi, la, na dé jan, si i travay a 6 èr, i travay, la, dan 18 èr, i sava travay, i travay la nuit, i pas pa, i fo toujour in papié pou sorti. Ben, ousa, dan kèl mond nou fine arivé, la ? Ouais. La, mi pas in mésaz konmsa, ben, moin, la, moin lé prési pou dir lé jan, i fo, La Rényon, i fo k'nou révèy in pé. I fo ke nou désann, je sais pas moi, i fo ke nou fé in afèr, nou di pa alé la violans. Bin, anon, si anon trap dé sèl, anon marsé, mi sé pa moin, trap in afèr de dir, i fo arété. La rout du sèl. Voilà, mi sé pa moin, fé in afèr. Exactement, comme Mahatma Gandhi. Voilà. Ouais, exactement. Alon trouv in idé, parske i fo ke vréman nou arèt tousala, parske la, sé vréman, lavé bien di, nou lé de rien. Bin, nou lé pa rien, nou, kan mèm. Nou lé imin. Nou lé pa oblizé de, a, moin, mi aksèp pa sa, moin, moin lé anti-mask. Moin, la, ma fé in fas avèk in ta d'moun, parkoi mi port pa mask ? Parske la maladi la déza égzisté, sa. Arèt fé kroir demoun Pèr Noèl, fé kroir sa o zanfan, dakor, mé pa moin, sirtou. Arèt in kou. Mé bon. Mèrsi bokou, Patrick Persée, hein. Voilà. Nou fini tout de suite avèk out morso. Koman i apèl se morso-la ? Maladi. Maladi, jalouzi. Jalouzi. Alé, bon, mèrsi bokou. Nou artrouv in proshèn foi, alé, bon ? Mèrsi. Hein ? Alé, bin, nou osi, nou artrouv. Mèrsi. Mèrsi. É nou, nou artrouv la proshèn foi, nou osi, dan in nouvèl émisyon de Kanal Austral, se Parole d'artiste. Alé, à bientôt. Jalouzi, maladi. Jalouzi, maladi. Jalou, jalou, i vien loup-garou. Kan ou tourn lo do, i vien loup-garou. Maladi, jalouzi. Jalouzi, maladi. Limaz konm in lonbraz dèrièr lo do. Moin, mi vé pa port son fardo, mi lé in zoizo, mi kal la-o. Bann fourmi, wao. Fo dir azot bann saz i amenn loin, mové vibrasyon i amenn arien. Choisis bien ton chemin. Jalouzi, kan ou lé pri dan la tèt, sak i déprim. Alon konba dan la limièr. Kan ou koné la priyèr, ou va oir léklèr. Maladi, jalouzi. Jalouzi, maladi. Jalou, jalou, i vien loup-garou. Kan ou tourn lo do, i vien loup-garou. Fo dir azot bann saz i amenn loin, mové vibrasyon i amenn arien. Choisis bien ton chemin.